መዝሙር 30። ኪያከ ተወከልኩ እግዚኦ ወኢይትኀፈር ለዓለም ወበጽድቅከ አንግፈኒ ወባልሐኒ። አፅምእ እዝነከ ኀቤየ ወፍጡነ አድኅነኒ። ኩነኒ አምላኪየ ወመድኃኒየ ወቤተ ጸወንየ ከመ ታድኅነኒ። እስመ ኃይልየ ወጸወንየ አንተ በእንተ ስምከ ምርሐኒ ወሴስየኒ ወአውፅአኒ እምዛቲ መሥገርት እንተ ኀብኡ ሊተ እስመ አንተ ረዳኢየ እግዚኦ። ውስተ እዴከ አመሐፅን ነፍስየ ቤዝወኒ እግዚአብሔር አምላከ ጽድቅ። ጸላእከ እግዚኦ ኵሎ ዘየዐቅብ ከንቶ ለዝሉፉ ወአንሰ በእግዚአብሔር ተወከልኩ። እትፌሣሕ ወእትሐሠይ በአድኅኖትከ እስመ ርኢከኒ በሕማምየ ወአድኀንካ እምንዳቤሃ ለነፍስየ። ወኢዘጋሕከኒ ውስተ እደ ፀርየ ወአቀምኮን ውስተ መርሕብ ለእገርየ። ተሣሃለኒ እግዚኦ እስመ ሐመምኩ ወተሀውከት እመዓት ዓይንየ ነፍስየኒ ወከርሥየኒ። እስመ ኀልቀ በሕማም ሕይወትየ ወዓመትየኒ በገዓር ወደክመ በተጽናስ ኃይልየ ወአንቀልቀለ ኵሉ አዕጽምትየ። ወተጽእልኩ በኀበ ኵሎሙ ጸላእትየ ወፈድፋደሰ በኀበ ጎርየ ግሩመ ኮንክዎሙ ለአዝማድየ። ወእለኒ ይሬእዩኒ አፍአ ይጐዩ እምኔየ። ቀብጹኒ እምልብ ከመ ዘሞተ ወኮንኩ ከመ ንዋይ ዘተሐጕለ። እስመ ሰማዕኩ ድምፀ ብዙኃን እለ ዐገቱኒ ዐውድየ ሶበ ተጋብኡ ኅቡረ ላዕሌየ ወተማከሩ ይምስጥዋ ለነፍስየ። ወአንሰ ብከ ተወከልኩ እግዚኦ ወእቤለከ አምላኪየ አንተ። ውስተ እዴከ ርስትየ አድኅነኒ እምእደ ፀርየ ወእምእለ ሮዱኒ። አብርህ ገጸከ ላዕለ ገብርከ ወአድኅነኒ በእንተ ምሕረትከ። ወኢይትኀፈር እግዚኦ እስመ ጸዋዕኩከ ለይትኀፈሩ ጽልሕዋን ወይረዱ ውስተ ሲኦል። አሌ ሎን ለከናፍረ ጕሕሉት እለ ይነባ ዐመፃ ላዕለ ጻድቅ በትዕቢት ወበመንኖ። ወበከመ ብዝኀ ምሕረትከ እግዚኦ ሰወርኮሙ ለእለ ይፈርሁከ ወአድኀንኮሙ ለእለ ይትዌከሉ ብከ በቅድመ ደቂቀ እጓለ እመሕያው። ወተኀብኦሙ በጽላሎትከ እምሀከከ ሰብእ ወትከድኖሙ በመንጦላዕትከ እምባህለ ልሳን። ይትባረክ እግዚአብሔር ዘሰብሐ ምሕረቶ ላዕሌየ በብዝኀ ምንዳቤየ። አንሰ እቤ ተገደፍኩኑ እንጋ እምቅድመ አዕይንቲከ። በእንተዝ ሰምዐኒ እግዚአብሔር ቃለ ስእለትየ ዘጸራኅኩ ኀቤሁ። አፍቅርዎ ለእግዚአብሔር ኵልክሙ ጻድቃኑ እስመ ጽድቀ የኀሥሥ እግዚአብሔር ወይትቤቀሎሙ ለእለ የኀሥሡ ትዕቢተ ፈድፋደ። ተዐገሡ ወአጽንዑ ልበክሙ ኵልክሙ እለ ተወከልክሙ በእግዚአብሔር። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም።